Acara ini dipersembahkan oleh Duduk. Tuan. Aku nak ngomong, eh. Boleh dak aku nak ngomong? Yo, ajo lah, Tuan. Semenjak aku pakai masker, ya, jenggot aku kumpul, kan. Untung lah, Tuan, aku dak numbuh jenggot, wong sayo numbuh aku, Tuan. Kalu numbuh jenggot itu namonyo lanang. Oh. Kalu betino, bulu jempol. Oh. Ya. Jadi, kau kan nak ku naik ke gaji. Au, Tuan. Minta naik ke gaji. Au. Nah, awal bulan kagek ku naik ke gaji. Selama ini satu bulan berapa gaji kau? 2.500.000. Aku kasih naikan gaji 24 juta. Wow. Ya Allah, Tuan, alangkah agam itu, Tuan. Tapi dibayar setahun sekali. Wih, Tuan, lebih besak lah gaji aku 2.500.000 dikali ke sebulan sekali. 24 juta setahun. Berarti kalau aku 2.500.000 tuh setahun itu harusnya tuh 30 juta, Tuan. Woi, hitung-hitungan kau bagus ya. Aduh, kalau itu sekolah di mana? Tuan, ya. Pokoknya Tuan, aku kak nak milu membela, aku nak milu demo. Aku nak izin, Tuan. Kau ini lah diomongi, eh. Begawe yang benar-benar, ye. Kalu kau nak naik gaji, iyo aku enjuk gaji naik. Tapi jangan nak demo. Tuan, aku kak ni secara name guru. Demo, hidup guru. Demo itu kan rame, wong bekumpul, umak abek je. Oh, berdesak-desak kemana-mana. Nah, iyo kan dak tau jago jarak apo dak, pake masker apo dak cak kito ni. Iyo pacak-pacak kagek kau keno corona pulo. Sudahlah, sudahlah, sudah. Pokoknyo Tuan, aku tu nak demo tu lah Tuan. Aku agek bakal jago jarak Tuan. Nah. Iyo kalu mak itu blocking aku jugo nah. Jadi, Susi, kalu Ah, merdeka! Merdeka! Ah, sit! Halo, Mangcik. Ah, kito nak demo. Jadi dak, Mangcik? Pasti Pak RT ni galak. Ah, Pak RT. Mangcik bingung kan? Belum selesai ngomong, ayo masuk. Aku nak demo, Mangcik. Ngajak Susi. Ah. Cak ini manusia penguin tu. Film Batman. Jangan demo. Salah pakai. Aku yang salah pakai. Itu kan di mulut mau tutupi juga. Mulut tutup. Mulut. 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 Iya, mulut. Mulut ini mulut kan? Ya, kalau cak itu jadi hidungnya, Pak, yang tutup. Pakai masker. Lah, pakai. Salah. Turun dikit. Mana turun nah? Ah, kau gawat ini. Mana lagi? Pakai masker yang mana? Naik ke, naik ke, naik ke. Jangan nak nyalahke Pak RT. Ya, tak kata dulu, aku belum pernah nyalahke. Hah? Aku tu ngajari cara pakai masker dulu. Bukan nyalahke masker. Nah, ya. Nah, nah, naik dikit. Nah, kau gawat ini. Lah, sudah naik, mana lagi? Pak RT. Apo pulo milih Pak RT ini? Nah, kelek kami, nah. Edong samo mulut itu ditutup. Jangan ditutup pikiran. Edong mulut. Nah, alah, main ni lah, pendek. Utak dibuka. Utak lah, dek. Eh. Aja. Ngapa Pak RT datang sini? Ini nak ngajak Susi demo. Oh, ini biangnya. Ah, hah? Ya, Pak RT tahu dak Pak RT? Ya, biang keringat. Dio kak ni biang masalah, Tuan. Kalau dia biang keringat nak ku enjuk bedak. Iya. Jadi Pak RT, aku lah ngomong sama Susi. Susi nak minta naik gaji. Nah. Dak usah nak demo-demo. Aku naik ke gajinyo. Dia aku naik ke gaji berapo? 2,5 juta katanyo sebulan. Aku naik ke 24 juta. Seneng kan dia kan? Tapi bayar setahun sekali. Nah, sih. Turun itu, turun lagi ade Pak RT. Kalau 2.500.000 kali ke setahun, 30 juta. Ya, itulah, aku tu nak ngomong 30 juta, aku ngomong 24 juta. Nah, kau hitung-hitung, berapa sekuat, ninjuk kau tadi? Jadi nah. Kalau kau misalnya kan masuk di logika eh, kau 2,5 juta eh, gaji bulan. Nah. Habis saja, tidak terkumpul. Nah. Lamo langsung ku enjuk ke duit terkumpul 20. Jadi aku tu selama Tuan belum ngenjuk ke duit itu nak makan suwe, makan jari. Hah? Kan di rumah dapur ada. Jadi cak ini, cak ini, cak ini. Aku lagi semangat demo ini. Ya, ya, sudah main. Nah, main, main. Jadi, perhitungan tu masih salah. Jadi salah, eh? Ya sudah. Kalau mak itu, ku naik ke, jadi berapa? 2,5 juta, ya? Ku naik ke 2,5 juta 500. 2,5 juta? 500, ada 500, ya? Ada 500 sih. 500 perak? Iya. La ilah, Tuan. Sudahlah, cak ini bae, Pak RT, daripada aku ngering-ngering, mak ngambek aman bae, aku dak milu bae, Pak RT, demo, Pak RT. Ah, pada sih. Kena pecat, Pak RT. Mak mano sih, aku lah macam ini sih. Laju lah. Aku lah nandok ke kaki dasi di sini. Oh, itu Pak RT ya, Gek. Jadi kau dak payah nyari aku. Ya, kalau kau nak berhenti, dak apa-apa, ada gantinya. Ini, ini, mana ini. Si tadi? Adiknya si itu. Tidak, Tuan, tidak ada apa-apa, Tuan. Sini, Gek, lu. Dak jadi, Tuan, aku milu demo. Sini, nak. Eh, sini, masuk sini kau. Kau datang ke sini disuruh siapa tadi? Disuruh Mang Dia. Ngadep ke depan, ngadep ke depan. Nah, ya. Duduk, nah, duduk, duduk, duduk. Nah, milu demo, milu demo. Iya. Milu demo, milu demo. Kaki dulu. Cocok nih, saya. Ya, keluarga harmonis. Pintar, kan? Sudah tak jadi, Tuan. Kau ke sini disuruh siapa? Mang Dia. Mang Dia itu siapa? Ini. Ah, ini siapa? Itulah latihan, datang cepet. Kalau figuran kau datang lambat pulo. Demo sama Pak RT, Pak. Nanti dulu, demo, demo, demo ni. Disuruh Mang Dia. Ya. Nama kau siapa? Daya. Daya nama. Nama panjangnya Daya. Oh. Kalau nama pendeknya Daya. Maknya pasti si Gaya. Oh, bukan, Marfuah. Hah? Marfuah. Dari yang pasti si Gaya. Iya. Oh, jago apa kita dah? Jago jarak, jago jarak. Tak boleh. Dekat, dekat. Kenapa pula macam aku? Sekarang ini harus jago jarak, ya, dah? Corona, corona. No. Woi, nama aku Bakwan, bukan corona. Vaksin ni belum ni. Eh, kau Kak Nisa, Mang Dia ni, eh. Mang Dia ni ngajak tadi subuh-subuh. Pikir aku bini mudonyo. Dak tahu, eh. Dak tahunyo masih ponakan nyo. Ponakan dari sebelah mana? Datang ke masuk kos ini nangis-nangis budak ini, katonyo nak sekolah ke Palembang dia. Iya. Nah, sudahlah, sebelum dia daftar kuliah, sekolah, suruh ngewangi bae gawe kau, Gek. Tapi aku tidak dipecat kan, Tuan? Tidak, makanya baik-baik, eh. Iya. Nah, tadi aku nak demo. Nah. Demo masak. Nak demo tak? Nah. Siapa tahu ada cewek-cewek cantik. Hah? Ya? Demo, demo masak? Ya. Nah. Ya. Nah, ini lo, Mak, demo masak. Ada makanan, ada cewek cantik. Nah. Iya. Tahu jangan serai kau aku. Iya. Kapan, kapan, Gek? Hah? Kapan? Kagek, hari Senin malam Kemis. Hah? Malam Selasa. Hari Senin? Oh, iya. Ya, acaranya kan? Iya. Hari Senin malam Kemis. Hari Senin malam Kemis. Malam minggunya? Hah? Ya kan acara, ya kan nanyo. Oh, iya, iya, iya. Ya sudah, ya. Ya, jadi, jadi. Ya, catat, catat. Aku, eh. Oh, Pak RT demo lagi, Susi bantu doa, Pak. Ya. Ya, aku tetap demo, tapi ikut demo Mang Cik juga lagi. Iya, iya. Tunggu, catat nama Pak RT. Senin malam Kemis, ya, hari ini? Jadi, iya, jadi. Iya. Mano ini? Lah siang hari panas ini. Uji nak demo. Aduh, kok nak demo ni? Demo apa ni ya? Lah, uji tadi ada demo. Ih. Ujinyo pecak ada rencana-rencana nak pergi demo. Pasan aku bila siang hari. Payo kali kita ni laju. Gosong kan. Mano lah dek, prospek ayu tu keren lah untuk itu, apalagi yang demo rame kan. Ayo, Gek, berjuang, adik bantu ayu, eh. Iya, gawat aku, yuk, di sini. Sama aku dulu sama adik kita. Iya, makasih, adik. Adek, aku ponakan Mang Cik. Oh. Punya Mang Dia. Oh, iya, iya, eh. Pos jago. Pos jago sih. Ah. Sini, Dek, sama ayu, eh. Eh, dah. Mang Dia minggir, ada adek baru. Oh, dari mana adek ini? Woi, kaget nih, kaget tuh. Wah. Jadi ya, demo kita, eh. Ujinyo jadi mano? Oh ya, aman. Aman. Nian, kagek Cek Betty sama Cek Daya, ya, kan berjualan alat kecantikan. Oh, nah, itu, ya. Amen wong demo rame, Cek Shana galak dak agek melok sama Cek Betty. Ini kan Cek Betty lah ada anggota sikok. Nah, kagek Cek Shana, Cek Munara ikut Cek Betty juga. Jadi banyak anggota Cek Betty. Mang Dia galak pula dak? Kau galak nyuruh aku nih, Cek Betty, eh, lanang, bukan betino. Ai, kau ni salah nyuruh wong, ah. Kau tengok, Ra. Ah, badan aku ni. Iya. Dateng, dateng, menjajah. Ngomongi gawean, pokoknya berjualan tu lah gawenyo. Jadi, nanti dulu berjualan. Cak ini nah, Cek Munaro, kan Cek Betty kan paling kayo sekomplek ini kan. Jadi, kalau misalnya Cek Munaro, apa, Mang Dayel gek ikut bisnis Cek Betty, bejualan pada saat wong itu demo, ya dak, Cek? Benar. Kagek, jualan kita laris manis, apalagi Mang Dial kan lah belaga, besak tinggi. Ganteng pula. Putih. Kagek Mang Dial jadi model makeup Cek Betty. Ah, benar itu Mang Dial. Oh, maksud aku, aku ni bakal jadi bahan percobaan ni kita, ya. Peragaan. Itu bohongan, apa peragaan ni? Bukan. Coba. Kau kira aku ni kelinci? Ah, sudah-sudahlah, Betty. Sudah. Hai, serem sama aku, dak galak gawe mak itu. Weh. Lemak kau urusan lah dewe. Aku nak tidur. Mumpung kamu ada di pos, aku nak pergi dulu. Ya, tak apa, mau melok. Ayo, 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 ayo. Keseseran juga. Ah, sudahlah, lajulah. Ayo, aku nanti. Lapor aku, aku nanti kalau Mang Cik nanya, ngomong ke Bang dia lagi belanja, eh. Oh, dak apa-apa. Bang Dia. Ya, ayo, ayo, ayo. Lu tadi nak ngajak demo, ni lah pergi dulu. Iya, macam mana ini dah? Ai, dah jadi cak ikak bae, kagek ngah tugasnya cari anggota banyak. Awak. Mang Dial kan lah jadi model kita, ya, eh? Kagek ngah cari lagi, sikok lagi. Oh, dak selo, dak selo, Cek Betty. Oh, bejualan iya. Tu lah gawe pecak. Kesempatan yang bagus, apalagi kagek kita demo rame-rame. Eh, pas nian. Tengah lagi rame-rame. Ai, dak galak, aku nak jago jarak, amen mak itu, ih. Oh, ya, jangan kagek lah, Cek, jago jarak tu yang penting. Yang penting duit dulu, kita ni. Eh, adek aku pinter. Penting duit dulu sekarang ni, duit butuh duit. Ngapa-ngapa butuh duit. Benar itu, benar. Apalagi makan es dawet, eh, lemak. Es dawet. Ya Allah, kamu ni. Sudah, Cek, itu ya, Cek Betty. Nak temui Pak RT kita ni. Pak RT ni tadi tu nak buat usaha apa dia, Pak? Kita temui dulu Pak RT ni. Oh. Cak itu kita ke rumah Pak RT lagi. Ayo, Pak. Kita temu kayak di ruang kerja Pak RT. Kita panggil Pak RT. Acara ini dipersembahkan oleh